За, мүнөөдэр нэгэ гол горхо, далай тэнгис, булаг, уһа сүхэрмые бузардуулжа болохогүй тухай ярия. Манай буряад зон һаа монгол угсаатантаяа адлихан лэ уһые ами голтоёо аб адли хайрлажа, шүтэжэ, хамгаалжа, уһые бузардуулхые ехэ шанга сээрлэдэг эрхим дээдэ заншалтай байгаа юм. Гол гаталжа ябаад, голой зосоо нёлбожо болохогүй. Гол горхо зосоо баажа шээжэ огто болохогүй. Голой зосоо юм гү, эрье хүбөөдэнь хог нобшо, бузар юумые хаяжа болдоггүй. Гол горхо, булаг арсаан зосоо бузар хиртэй хубсаһа хунар, гэдэһэ гүзөө угаажа болдоггүй. Түмэр, шаазанай зүйл, хортой зүйл, шуһа нүжэтэй юумые хаяжа оруулжа болдоггүй. Хэрбээ энээниие зүршэхэдэ хүрөө һаа, лусай бурханиие бузардуулжа, лусай сабдаг сахюулсан сухалдажа, үе үеэршни гай баршаг зоболониие амсуулна гэжэ һургадаг байгаа. Энээнэй тухай баһа хэдэн домог түүхэ байгаа. За, нэгэдэнь һаа иимэ байна. Үбгэ дээдүүлэй үедэ байһан юм гэдэг. Нэгэ ядуу айлай ангуушан хүбүүн нарин жалгын эхидэ боро гүрөөһэ харбажа унагааба гэнэ. Тиигээл хажуудань хүрэжэ, моринһоо буугаад, мориёо шүдэрлэжэ байтарынь, алаг азарга унаһан нэрэтэй баян айлай хүбүүн ерээд лэ, морин дээрэһээ тэршэлжэ, таршалжа хэбтэжэ байһан гүрөөһыень харбаад: «Ши, манди, энээндэ дайртажа огто болохогүй. Абаха һанаатай байна гүш? Энэ һаа минии юумэн. Би бүхэли 2 үдэр эсэтэрынь эрьюулээ һэм би», — гэжэ буляаха һанаатай дээрэлхэжэ гараба гэнэ. Аншан хүбүүншье зүбшөөхэгүй. Хоюулаа хара хэрүүл болжо, баян хүбүүнэй омог һүрынь бадаржа, ороһон буура шэнги аманһаа хөөһэ бурзагануулжа, ехэ дээрэлхэжэ гараба. Иихэдэл ангуушан хүбүүншье зүбшөөхэгүй. Баянай хүбүүн оморхоглоходонь, аншан хүбүүншье зүбшөөрхэгүй байжа байхадань, баянай хүбүүн азаргаһаа хобхо һүрэжэ буугаад лэ, дүрөөгөө һугалхалаар, ангуушан хүбүүн дүрөөдүүлхын түрүүхэн гэжэ нюур руунь нэгэл нюдарга үгэбэ гэнэ. Иигээд лэ тэрэнэй хамарынь буларжа, суһа гоожо дуһална. Энэ газарынь һаа яагаа һайхан орьёлжо байһан булагай эхин байгаа юм ха. Баянай бардам хүбүүн булагай хүйтэн уһаар хамараа угаажа, суһаа тогтоохом гээд лэ, булаг руу алхахадань, аншан хүбүүн шууд хорижо: «Бай, байза, байсаши, бага хүлигэлзэ, би саһаар угаажа үгэһүү», — гэхэдэнь, нүгөөдэнь: «Халуун суһыемни харгилуулбаши, ороолон. Улаан суһыемни урадхабаши, фисту. Ерэ, ерэ наашаа, хэлээрээ долёожо, амаараа арсажа үгэ», — гэжэ байжа, булаг дээрэ хүрөөд лэ угааха гэжэ байхадань, ангуушан хүбүүн: «Хөөе, хөөе, хүйхэр даа ши, болохогүй гэдэг бэшэ гү, болиё даа, эблэрэе даа, булаг арсаан бузардаха даа, булта олондомнай уршаг яршаг болохо даа. Бидэ хоёршни нүгэлынь хүртэхэбди даа», — гэжэ зөөлэн идхахадань, хэгзүү зүрюун баян хүбүүн хэрэлзээ шэнгеэр загнаад: «Бурьялаа уһанда юун тогтохо юм бэ? Тэнэг шиибүү, унгаһал даа», — гэжэ байжа, хамарай суһаа арсаан булаг досоо угаашаба. Иигээд лэ мүнөөхи гүрөөһэеэ хубаалдаһан шэнги юм гү, алаг азаргадаа дүүрээд, гэртээ һоёолжо ошобо гэнэ. Хойто жэлынь болобо. Баян айлай хүбүүнэйхи эхир хоёр басагатай болобо. Энэ хоёр хөөрхы эхирэй нюур ама, бэедэнь дүүрэн улаан эреэн толботой байба гэнэ. Иигээд лэ мэргэн үзэлшэ, эмшэ, домшо, удга, бөө, шэбшэжэ үлеэдэг бүхэниие залгаагаар залажа үзүүлхэдэнь, нэгэшье туһа болобогүй. Тэдэнэй дундахи нэгэ мэргэн бөө айлдаба гэнэ. «Ээ даа, танай хүбүүн нэгэ жэлэй урда хоёр нүгэл үйлэдэһэн байна. Нэгэниинь лусай сабдагые бузарлаба. Нүгөө нэгэниинь ами гол аба эжыгээ тэжээжэ арай ябаһан амиды хүниие гомдохооһон һанал хүрэбэ байна даа. Бишье гээд, ондоо хэншье гээд аргалжа шадахагүйб шуу даа», — гэжэ һанаа алдажа хэлэһэн гэнэ. За, иигээд лэ энээнһээ хойшо энэ хоёр үхөөрхэн бодисада басагадууд эреэн соохор нюур гартай болжо, хүн зоной дунда орохоёо эшэжэ гайхажа, наһан турша хадамда ошохо аргагүй гунижа гутаржа ябадаг байһан юм гэнэ. За, булаг уһанай тухай баһа нэгэ домог ярия. Эртэ дээдэ үедэ байһан юм ха. Нэгэ бүряаднай Бэерхүү, Баярхүү, Бэе Бамбай гэдэг хүн байба. Тэрэ багтахаа болиһон баянаа гайхуулжа, дээрэлхэжэ, орьёлоо булагай эхиндэ амидардаг хэды хүршэ айлнуудые айлгажа зөөлгөөд, өөрын эрхэ мэдэлэй үни мүнхын жаргалангай, диваажангай нютагаа болгобо гэнэ. Гээшэ тэрэ шээхэдээ заал һаа булагайнгаа эхин руу хаража шээнэ. Булагай уһанда бэеэ угаахадаа, зосоонь баана, шээнэ. Хони ямаа гаргахадаа, шуһа нүжэтэй гэдэһэ зосоогыень булаг зосоо угаалгана. Үнэһэ шоройгоо хаяхадаа, булагай эхин руу хаяна. Тиигээд лэ нэгэ үреэн малда ябаад, оройтожо хонодог нютагай ахамад энээниие үзөөд лэ: «Яашаһан бузар булай хүмши даа, ши даа. Булаг аршааны бү бузартуулыш. Бурхан лус зүбшөөрхэгүй байха даа, лусай бурхан набдаг сабдаг шэрүүн дошхон юм гэдэг байгаа. Газар дайда хабшаагүй лэ, юундэ үнэһэ шоройгоо ондоо зүг хаяхагүй, булаг руугаа хаядаг хүмши?» — гэнэ. «Юундэ заал һаа булагайнгаа эхин руу хаража шээжэ баадаг гээшэбши, ондоо зүг үгы гү?» — гэжэ иижэ һайн һанаанһаа зэмэлжэ, идхажа, һануулжа, һургажа хэлэхэдэнь, харюудань юун гэнэб: «Юунэйшни лус мустай юм бэ? Юунэйшни набдаг сабдагтай юм бэ? Би тэрэнииешни шэхэнэйнгээ дүлииртэр шагнажа үнгэрһэн лэ даа. Минии энэ хүдэр бүдүүн бэеые, энэ обоо оньдин эд зөөриие харанагүй гүт, тандууд? Би яагаашье үгы бэшэ гү? Жэл бүри хүхигэр хүрэнгэ хогшолтой баяжажал байна, нэмэгдэжэл байна», — гэбэ гэнэ. Иижэ хэлэхыень дуулаһан нютагай ахамад бууралнууд ута гэгшэ һанаа алдаад саашалхадаа: «Энэ бүряаднай, энэ хара бүряаднайда хэлэхын орондо газарташье мүнөө хол дээрэ байгаа», — гэлсэдэг. Энээнһээ хойшо хэншье ойртожо хэлэжэ һануулхаа болиһон юм гэлнэ. Нэгэ халуун зунай бүгшэм үдэр байгаа ха. Бамбай 10 амба сараа туужа, Хяагтын баян мангадта худалдахаа мордобо ха. Мордохо үедөө барлаг зарасадаа захижа байна: «Адуу малаа алдажа болохогүй. Нэгые алдаа һаашни, нэгэ хургыешни таһалхаб. Адаар дээрэхиһээ ондоо юм эдижэ хүдэлгэжэ болохогүй. Мэдэбэ гүш, муу дүүрэн?» — гэжэ шанга захиба. Барлагынь зосоогоо бодоно: «Байзалши даа ши. Шинии холодохотой зэргэ нэгэ тарган түлгэ борлуулжа, шара хиигээ дарахаб, яадаг юм бэ. Ши үхэһэн хойноо хойто түрэлдөө мэдэхэ», — гэжэ һалаабша үгэжэ зангаад, шангаханаар: «За, за, эзэн, та һаатангүй ябажа, саада түрэлдөө нохой боложо, намһаа үлүү хүниие шарайшалжа зобожо ябаарай», — гэжэ аман зосоогоо үреэбэ гэнэ. Бамбай зунай шара наранай шатама шарахада халуудана, һэрюусэхэ гэхэдэ, һүүдэр болмоор газарш ойро оршондо үгы, харагдахаш юумэ үгы. Тэрэ баруун хойно нэгэ лүглэгэр хара уула шэнги юумэн харагдахадань, юуншье болоо болог, саашаа зүгынь нэгэ руугаа юм хадань, тэндэ хүрэжэ, бага амарһуу гэжэ һанажа түргэлнэ. Нилээд ойртоходонь, уула шэнги бэшэ, ой шугыш бэшэ, харин үндэр үндэр эрьетэй алтан шаргал элһэн сүл, хонхор ёнхорууд байба гэнэ. Тиигэһээр байтарынь гэнтэ тэнгэридэ бараан үүлэн гаража, аянгатай шүрүүн мүндэр шудхалба. Тэнгэриин тэсэгэнэхэ тасаганахын дунда сахилгаанай зурас зурас, ялас ялас сахихада, 10 сарынь үргөөд лэ 10 тээшээ гүйлдэшэбэ. Бамбай алинииеньш эрьюулхэ забдабагүй. Арай шарай олом жэрмээ шангаруулжа татажа байтарынь, аянгаһаа айһан араатанай гүйжэ ерэхэдэ, ардаг боро мориниинь үргөөд алдагдашаба гэнэ. Бамбай ябаган үлэшэбэ. Мори сарынь бараагүй. Бамбайн бүхы бэедэнь хуурай юумэн гэжэ үгы. Үргэлжэ ябаһан нэгэ дуранбай, үбэртэлжэ ябаһан нэгэ сууха уһанһаа ондоо юумэ үгы байгаа. Эдихэ гэһэн хуурай хүнэһэниинь сумаадаа ганзагалагдаһан янзаараа моритоёо ябашаба. Халуун наранда боломоор шарагдажа ябатараа, шүрүүн мүндэртэ сохюулжа, халуун хүйтэн харгаад, халууржа, бэень тэнхээ тамиргүй болжо, нойртоо таг диилдээд, тэндээ унташаба ха. Үүр хираалхын үеэр лэ һэрихэдэнь, үлэн шонын дархилдажа улилдахаһаа эхилээд лэ, хара хирээнүүдэй хахираар хашхархаһаа ондоо юумэн үгы. Хэбтээшье тиимэл гэжэ һанажа, Алтан гадаһаар шэглэлээ олоһон янзатай нэгэ тээшээ алхаба. Алха алхаһаар тархинь эрьешэбэ. Тархинь эрьеһэн болоходоо лэ, үглөөгүүр наран гарахадаа баруун хойноо гараба гэнэ. Яахын аргагүй төөрибэ. Тиигээд лэ тархингаа эрьеэгээ гаргаха гээд лэ, доошоо хараад, нюдөө анижа, газар элигдээд, хэбтээшье үзэбэ, мүн болоогүй. Тиигээд лэ гарынгаа альган дээрэ нёлбожо, долёобор хургаараа нёлбоһоёо сохиходонь, баруун хойто зүг руу ехэнхинь сасарба. Тиигээд лэ энэ зүг яба гэһэн байха гээд ябаба гэнэ. Энэхэн газарта наран гэжэ урга тулам үндэрхэн гарахада, шатама халуун боложо, суухатай уһаяа ууна. Ябана, ябана. Яба ябаһаар элһэнэй гүнзэгы хонхорто оробо. Түрэһэн сагһаа хойшо иимэ хала зоболониие үзөөгүй энэ хүйхэр эсэбэ, ядарба, гэдэһээ үлдэбэ, суухатай уһаниинь хооһорбо, суухаяашье хаяба. Хубсаһаниинь хүндэ боложо, сэмбэ субаяашье хаяжархиба. Ябаһаар, ябаһаар гуталынь хүндэ боложо, гуталаашье һугалаад хаяжархиба. Унданиинь хүрэжэ тэсэхэеэ болиходоо, шээһээ альган дээрээ тодожо ууба. Орой болобо, баһа хонобо. Үглөөдэрынь баһал залгаад ябаба. Ябахал хэрэг, ябахал хэрэг, ябахаһаа ондоо аргагүй. Яба ябаһаар байтарынь, тэрээ тэндэ нэгэ хүн маягтай юумэн үзэгдэбэ. Мүлхихын наагуур ойртожо хүрэхэдэнь, өөрынь орхиһон хаяһан субань мүн байба. Иигээд лэ һая: «Би энэ ехэ хотогор элһэн досоо түхэреэлдөөд лэ худхажа, һөөргөө руугаа дэмы балай ябажа байнаб», — гэжэ ойлгогшоон боложо, нэгэ зүгые барижа ябаба гэнэ. Яба ябаһаар байтар, зааханшье үгы, гэнтэ хүнэй мүр үзэгдэбэ. Нарихан адаглажа харахадань, өөрынь хүл нюсэгэн мүрынь бололтой. За, иигэһээр лэ хэды хоногшье үнгэршэбэ. Унданиинь хүрэжэ, хамар аманиинь хатаад, уралынь омголтоно. Элһэ малтаад үзэхэдэ, шиигэйшье үнэртэй юумэ үгы. Шээхэ гэхэдэ, гараха шээһэншье үгы. Гараа хазаад, шуһа гаргажа, амаа дэбтээхэ гэхэдэ, гарынь хүхэрөөд, дуһал шуһашье үгы. Баһал ябаба. Тииһээр байтар нэгэ гүбсэг дээрэ гурбан хара боро юумэн нэгэ эли, нэгэ далда орно. Тиигээд лэ досоогоо: «Аянай хүнүүд эндэ үдэлжэ байха болтогой», — гэжэ үреэгээд лэ: «Хурай, хурай, хурай, хүн лэ байха болтогой, хурай, хурай, уһа ундатай юумэн байха болтогой», — гэжэ хэзээдэ шүтэжэ зальбардаггүй энэ гайхал анха удаагаа хурайлажа, шүтэжэ, зальбаржа эхилбэ гэнэ. Тиигээд лэ мүлхихэ маажахын наагуур арай гэжэ хүрэхэдэнь, элһэндэ булагдаад орхиһон, һалхинда үлеэгдээд, эли гараһан гурбан тугал тулам байба. Бамбай хүйхэр гайхана. Тиигээд лэ: «Юун бэ, яана бэ?» — иигэжэ нэгэ: «Сууха, сууха, умаа, умаа, умаа. Уһан эрдэни л байха болтогой», — гэжэ гар хүлынь сэсэржэ, тэмтэржэ, амһарыень онгойлгоходонь, шэжэр алтан байба. Алтыень үзөөд лэ: «Ээ, халаг, халам халаг даа. Минии гэр бараандаа байха үедэ олдохоо яагаа гээшэб? Ами гол таһарха үедэмни олдоод юун болохо юм бэ? Үгы, тиимэ бэшэ. Нүгөө хоёр соонь уһан байһан байха», — гээд: «Уһан лэ байха болтогой, уһан лэ байха болтогой, умаа, умаа, сууха, сууха», — гэжэ амһарыень тайлахадань, мүн лэ шудхамал мүнгэн байба. Энэ мэтэшэлэн байдагаараа һүзэглэжэ, гурбадахи туламыень онгойлгоходонь, дүүрэн субад шүрэ хуба байба. Иигээд лэ арга мухардажа, шарга газардахадаа: «Уһан, уһан эрдэни хайрлыт, уһан эрдэни ами голһоо үнэтэй байна даа, алта мүнгэнһөө үнэтэй байна, адуу мал, эд хүрэнгэһөөшье үнэтэй байна. Үнэн нээрээ хомор байна даа, үнэн үнэтэй байна. Хүнэй хэлэхэдэ, ердөө дуулдаггүй юумэмни буруу байба гү, Лусай бурханиие үнэн гомдохооһон гээшэ бэзэ даа», — иигэжэ хатажа, зобожо, эрлигтээ мордохо болобо гээшэб. Тэрэ мүртөө эрлигэй газарта ошоод, тамада унажа, баһа яажа зобохо гээшэбиб гэжэ гэмшэжэ, гэмшэжэ уйлаһаар, дууниинь аалихан һулада һуладаһаар, нюдэниинь анижа, ами табиһан юм гэнэ. Аймшагтай ба.